Teutrok calon meulintèe u rumoh, bèk jak tanyong pat kakeureuja. Peue status kah, bèk. Tanyong mantong, na iéleumé kah? Na kajak beuet kah? Nyan mantong. Untuk neuneuk tré jih jeuet nyang han atawa han jeuet, neuyue jak watèe karab mugreb. Nyan, nyoe iéleumé lôn bi keu droeneuh mangat neuturi meulintèe nyang göt ngon hana göt. Watèe kheun lé sidroe linto bak aneuk geutanyoe, ipeugah, "Kamoe nyoe meuneuk jak u rumoh meunan meulakèe." Neupeugah bak aneuk dara neuh, "Bèk ka ilèe kabi jak ureueng tuha, kayue jak jih ilèe sigoe keunoe keuneuk kalon nyoe." Ha, tanyong pajan teuma kuyue jak, rab mugreb neuyue jak. Ha, rab mugreb poh-poh 6 neuyue jak aju u rumoh. Neuduek-duek peugah-peugah haba siat, ah, ka tamong mugreb kan? Peugah aju bak jih, "Ah, jak tueng seumayang." Tueng seumayang. Lheueh tueng seumayang, neuleueng ju musala, droeneuh likot, peurumoh droeneuh likot, aneuk dara droeneuh likot. Jih ho neudong, ukeue abéh neudong. Ha. Geudong ju lé ayah geukheun ju, "الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله." Nyan di aneuk muda likot ka meulayeue, nyoe peue ka. Nyoe peue ka nyoe. Ha. Lheueh geukamat la ilaha illallah, ka lheueh geukamat geungieng nyoe di jih. Di jih ngieng ateueh yah, di calon yah. Kiban ya? Hai peue kiban ka hana laén ya? Thon imum, peue bana laén ma imum, lôn ka lheueh kukamat. Lheueh kamat hana dai imum, mantong hana dai imum, kah lah dai imum. Tinggai jih nyoe seumu mata anda pernah dai imum. Nyan ék sedikit banyak jih teuguréh lam até, tilah aku meuturi ngon tinong nyan. Meulanya aku. Dong ukeue. Allahu Akbar. Ha. Biah likot nyoe beutôi calon meulintèe keu carông jih. Kita nyang pi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baca aju jih, "بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك." مالك. Ha? Tinggai lé mai. Bak ibeuet jih Maliki jih ulang-ulang trok lhèe go. Ha? Malik. Pakon ikheun Malik sabé-sabé, hana iteupeue lé ukeue. Ha. Geugeureuhem lom lé yah hai likot. Hem yah hai. Iji teutab Malik. Malik. Udah hai geupiké lé yah geukheun. Peue Malik sabé-sabé? Waladdallin. Dekai. Teuma nyan, nyan dum meulintèe, jeuet keu meulintèe mi. Ha. Nyang keu nyan tanda, beurati meulintèe geutanyoe han jeuet keu meulintèe. Bèk lé geutanyoe asai ka trok nyan ka nyoe ju. Maka jih mi ayah nyang meubahgia, 'oh watèe trok teungku u rumoh nyang lakèe aneuk droeneuh neujok ju. Bèk neujak peutheun. Hai teungku, aneuk lôn nyoe ijak kuliah nyoe habéh péng keu meuploh juta nyoe itu, nyoe hana kucok jeulamé 25 manyam, hancan nyoe teungku hai woe modal bacut pih. Bèk neujak dagang inan bak aneuk. Lhèe-lhèe manyam tèkén ju saboh-saboh. Ha? Ha, arti nama teungku nyang trok 3 manyam jok ju. Adak i kamoe teungku nyoe watèe mita péng, mita meuh nyan hana meupeusok keu ureueng laén, keu peurumoh meupeusok. Mang kadang-kadang ka le that meuh nyan barô meupeusok laén di watèe. Nyan. Raseuki na keudroe singoh Allah bri. Ateueh nama ureueng ka geutem useuha, utem meumèk-mèk di ateueh rhueng donya, raseuki na keudroe bèk yön. Nyang peunteng lakoe beuteungku. Nyan teuh. Nyang keujeuet aneuk dara, nyang na-na malam nyoe, nyoe mulai malam nyoe kasat ju, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn teungku." Ha, nyang meuhana neupeugah unan that susah kamoe teungku-teungku i dayah nyoe. Sabab kamoe i dayah hana mita péng mi. Kamoe mita iéleumé sagai. Meunyoe meumita péng, han meurumpok mita iéleumé. Teuma meunyoe lheueh tawoe i dayah, tamita dara barô, dara barô pih 30 manyam watèe tadée teuh. Kali 3 juta inoe simanyam. 30 manyam, 90 juta keu jeulamé mantong, gohlom peunuwoe, gohlom keu khauri. Lheueh meukawén payah bileueng aneuk jijak rumoh lé linto. Nyan, keujeuet meunyoe trok teungku, teurimong ju. Pakon? Kareuna nyan kheueh ureueng nyang tukang bi iéleumé keu aneuk geutanyoe. Kareuna pakon? Kareuna iéleumé peunteng. Aneuk geutanyoe kadang-kadang hana seumayang, aneuk geutanyoe kadang-kadang kureueng. Kemudian ureueng inong saban lagèe lakoe hai seumayang. Nyoe mi. Nyoe pulang teuh tapeugoe beungoh, "Bang, suboh." Po geukheun lé abang, "Hmm." Ka meunan teuh nyoe agam kan? Pulang binéh laôt lagèe nyoe. Geukheun lé peurumoh, "Bang, suboh." "Euhai." Geutanyoe. Ha. Ipeugoe keu lhèe goe, "Bang, suboh." Ka seumayang juga, bèk lé that buka buah tu. Peuduek ngon likot tu. Ka abéh ureueng inong. Nyan kira-kira watèe neupeugoe suboh lagèe nyan keujadian, padum goe suboh neupeugoe. Kon tiga sagai kan? Suboh keudua lagèe haba nyan ju, suboh keulhèe geukheun lé peurumoh, "Han item beudôh, kèk-kèk han kubeudôh." Eh, itu kan doa. Pakon dikarenakan lakoe han geutem. Tapi meunyoe lakoe geutem, nyan upur peurumoh geutem. Meuseuti keudeh lakoe geutem seumayang suboh, sabé-sabé geubeudôh suboh. Nyan peurumoh nyang beubeudôh suboh, bagah jaga geuh. Pakon ban geubeudôh geucok ju ie bacut, pap geureutek ateueh muka. "Beudôh, sayang." Ha. Ha? Ha. Cukéh keudua. "Beudôh, sayang." Nyan lhèe goe sayang hana beudôh, beuna keu bak boh langgôi ju. "Beudôh, seumayang suboh." Ha. Pakon hak kuasa di ateueh geutanyoe ureueng ah? Ureueng agam. Nyang keujeuet nyoe peusan bagi aneuk-aneuk muda nyang ka hadir bak malam nyoe, tuntut ileumèe aneuk muda. Tuntut ileumèe. Peutheun agama Allah. Karena uroe nyoe geutanyoe taudép di ateueh rhueng donya nyang ka toe that-that deungon kiamat. Agama teungoh morat-marit, agama teungoh lagèe meunoe rupa, maka jih peuseulamatlah agama nyoe bagi geutanyoe nyang ka hadir nyoe sebagai generasi keudepan nyang peutheun agama Allah. Nyoe titipan keupada ureueng droeneuh nyang tuha-tuha, neuajaklah rakan-rakan nyang laén untuk pengajian. Beujeuet geutanyoe keu agen. Bèk donya mantong tatem agen, akhirat beutatem cit agen. Ha, nyang bèk jeuet keu agen awak nyoe, siton dua, siton siteungoh teumè barang. Alah. Hana meutu'oh bayang pih, kiban péng i. Nyan lé lagèe meunan, meunyoe dikeudi trok rumoh tangan ham jangkeun tanyoe. Ha? Nyan padahai donya kon han teunang, akhirat leubeh-leubeh lom. Beujeuet keu agen akhirat geutanyoe pakat ngon. Peugah, "Hai, malam nyoe na beuet, jak tajak beuet." Ikheun lé ngon hampah sagai rukok jak beuet mulai. Tanyong bak jih, "Pakon hampah?" Hampah sagai, trok keudeh meurukok tu tan. Hana péng ngon bloe rukok. Peugah bak jih, "Ka beureh, rukok lôn bloe, jak beuet." Oi, keu jih hai ka beutôi ka rukok ka bloe i kah nyan. Watèe tawoe eunteuk deuk tu hampah cit lom. Peugah hai ka beureh, woe eunteuk mimi lôn bloe. Jak beuet. Ha, nyan meunyoe meunan insya Allah tabi-tabi tem jak beuet. Ha, keujeuet tanyoe nyang na nasen. Ha, setiap na malam pengajian ci bloe bubu goreng meusigoe. Nyan leubeh pih kadang-kadang ban tawoe i laôt nyoe beureukan tapuwoe 10 boh pibeur kali nyoe 30 tapuwoe. Ha? Ha, nyan malam beuet jok ju saboh pibeur keu ureueng nyan. Hai dah saboh pibeur 500 ribèe ta ureueng beuet padum droe na 10 droe. Ha, malam nyoe empat péng hai, bloe bu goreng. Nyan insya Allah Rabu keu ramè lom ureueng jak. Itanyong lom Rabu keu soe bloe bu. Ha. Hana meudaleh, peugalak aju ilèe. Dang-dang item keudroe, dang-dang item ikhlas. Lagèe kamoe uroe nyoe, Bu. Nyoe kamoe ka meuyak peubangga-bangga droe. Kamoe daripada komunitas Peutrang uroe nyoe beukeureuja lillah karena Allah. Hana péng meucut pih. Nyoe kamoe peugöt lhèe malam nyoe, nyan, HP na ikeue, kamera na ikeue, mikrofon na. Nyoe ata droe mandum bloe maséng-maséng. Nyan lé ayah bati geubloe keudroe, geu ilong lôn bloe keudroe, geu abu geubloe keudroe, geu walét bloe keudroe, mandum bloe keudroe. Lheueh seumeubeuet lé geutanyoe trok 2 jeuem bak online nyan taduek tangieng HP sabé-sabé, lheueh nyan rukok pih tabloe keudroe, kupi pih tabloe keudroe dilom. Hana. Meunyoe lagèe gurèe geuseumeubeuet malam inoe mangat, ya kuah na, kan? Ya kamoe watèe meujangak ata HP nyan sabé-sabé tiep-tiep malam nyan, rukok pih tabloe keudroe. Kana geupeugah lé Abu, meunyoe mita péng, bèk inoe bak Peutrang. Bak Peutrang hana péng. Bak Peutrang keureuja lillah karena Allah. Nah, tapi alhamdulillah, nyoe kamoe ka beurgeurak kana leubeh kureueng sithon, Abu. Ha, sithon baru teudong kamoe. Kamoe mantong muda that, mantong butuh that saran dan pendapat daripada gurèe-gurèe. Nyoe malam nyoe nyang kana inoe, meuseu neunak bi masukan keu kamoe manajemen Peutrang, nyoe kamoe teurimong deungon lapang dada. Ha, neunak koreksi di ateueh sikap ataupun komunitas kamoe juga kamoe menerima. Ha, jadi nyoe nyang inti nyang peureulée lôn peugah, nyang peunteng that-that ileumèe beutatem mita. Meunyoe kana ileumèe, insya Allah mulia keudroe geubri lé Allah. Kana ileumèe nyoe mutiara, ileumèe nyoe meuh. Adak lam lubeueng tatiek jih teutab meuh. Ileumèe nyoe mulia, walaupun keudeh lam lubeueng taduek teutab mulia. Maka jih inti jih ileumèe beuna lé geutanyoe. Ya, jadi nyan sagai daripada lôn, nyoe berarti tatamong dalam sesi tanya jawab. Ya, nyoe neuteumanyong nyang jeuet-jeuet tajaweueb mantong. Bèk neuteumanyong nyang hanjeuet tajaweueb. Dan bèk neujak tanyong, nyoe Teungku peureulée teuke lôn ka iba lé ié peukiban hukôm, nyan bèk neujak tanyong bak lôn ngon hukôm peugah hukôm. Trok bak peureulée teuke droe nibak ié tanyong hukôm bak kamoe. Ha, dan neuteumanyong nyang nyoe-nyoe teumanyong mantong. Bèk neujak teumanyong Teungku lakoe lôn iba plueng lé gob paki. Atawa lé tanyoe lakoe na tanyong Teungku peurumoh lôn iba plueng lé gob paki. Jeuet neutanyong meunan, lheueh kujaweueb ilong soe tanggong jaweueb teuh keu lôn. Ha? Kadang nyang neutanyong nyan ureueng nyang ba plueng na inan, ureueng nyang plueng na inan. Neutanyong bak kamoe, meujaweueb bak kamoe, leupah woe kamoe meuneumeuliha teuh droe lom inoe. Ha, jadi teumanyong nyang kira-kira jeuet lôn jaweueb karena meunoe Teungku, karena raya nyoe na dua. Raya badan saboh, raya ileumèe saboh. Meunyoe raya badan bak lôn, raya ileumèe keunoe bak Abi. Ha, jadi lôn raya badan sagai. Ha, jadi meunyoe na pertanyaan gét, insya Allah akan geujaweueb lé Abi. Ha, terima kasih. Ha, inoe mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, hadirin sidang jamaah pengajian yang dirahmati Allah. Kenapa ni? Kami terima sama-sama materi yang akan disampaikan oleh Abi Badawi. Untuk selanjutnya, nyoe pertanyaan, terutama kepada jamaah yang na di balai nyoe. Kemudian juga nanti akan kita baca pertanyaan-pertanyaan jamaah yang na di online. Bukan lé pertanyaan-pertanyaan kali tadi, tapi nyoe tautamakan malam nyoe. Untuk sesi pertama, nyoe jamaah yang na dalam pengajian. Untuk pertanyaan ulôn droeneuh akan dijawab oleh Abi Badawi dan juga oleh Abi Sulaiman Badawi. Kami persilakan kepada jemaah yang ingin bertanya, baik beradab maupun berimam. Kami persilakan. Nah, nami. Nah, nami. Nami. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dan Nyoe pertanyaan malam nyoe, pertanyaan konyol. Terutama bagi yang bertanya. Ya. Na dua boh pertanyaan. Yang pertama, uroe nyoe tanyoe di Indon. Baik. Iya, tanyoe di Indonesia. Mayoritas 90% atau leubeh bacut atau ureueng nyan ureueng Islam. Ya. Kemudian, meunyoe mayoritas ureueng Islam dalam masyarakat, tentu pemimpin-pemimpin, baik pemerintah maupun parlemen, nyan tentu ureueng Islam aju. Kemudian uroe nyoe, sabab meuteumé teungoh peugah meuti, jadi dua bunoe ilée. Ya. Jadi setiap talakée bantuan bak pemerintah maupun bak dewan, cuma kaya hana keu rakyat, cuma awak nyan kelola mantong, man diatur. Tapi kadang-kadang leubeh muncul, leubeh jeuem masjid, leubeh jeuem dayah, leubeh jeuem rumoh duafa, dan lain-lain. Tapi leubeh jeuem lain baik olahraga, nyan walaupun tapi lé nyang mulus. Itu yang pertama. Yang kedua, tanyoe dalam Islam na dua boh hablum. Hablum minallah dan hablum. Nyan banmandum ureueng Islam, walaupun memang kadang keuneuk iman nyan ka hana ka, ka teupeu nyan. Teucaeu hana teupeu nyan, nyan makanan droe. Sedangkan binatang atau manok atau ucit dan sebagainya, nyan itu pun makanan droe. Contoh, ya, sisip tadi manok, timun, leumo dan sebagainya. Cacok meng simanyam. Kada awak dan nyoe hai pajoh, bukan? Ya. Tapi di manusia, bukan lagèe nyan. Nyoe, di dia pribadi. Kamoe di Pidie Laôt, kadang golom ijab kabul kamoe cok jagoe. Bai woe boh, engko jak laju. Engko beunai jalan jih. Engko jawa beuh. Di blang di meunan di gurèe. Berarti kana ié, Retno kana ié. Engko golom na, dan blang nyoe ada engko. Ka ulôn mulai malam, aneuk ku rayeuk, nyoe ku rayeuk meuri. Ulôn lagèe di ulôn, kai kamoe engko di dalam gob. Nyoe kiban idang bah ulôn. Minannas, minallah, ka geupampôh nyoe dari nibak minannas. Keuneuk nyoe minannas. Assalamualaikum ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.